आज तो मारे एकासणू है, तो मु रोटी हांजे खाऊंगा। ने अबार खाली श्रवणिया पप्पा टिप्पण ले जागा दपोर वाते, ने अबार खागा, ने श्रवणियो खागा खाली। वा खाली दो जणा रोटी कर लो अबार। श्रवणिया, उठ जा रे। अरे मम्मी, थोड़ीक देर हुवा दे कोनी यार, हवेरा हवेरी उठाड़ दे। हाल तो 8 ही नी बजी ने। उठी जा, जड़ था पप्पा आइन बकेगा। हाँ, अरे बकवा दे, वणार तो रोज रू काम है। वा, हुई जा, मारू कई ले, आइन बकेगा तो मु तो कई दूंगा, मैं तो उठाड़ा तो उठे कोनी। का वो, श्रवणो क्या? के अबार तक उठ्योस कोनी? मैं उठाड़े तो विने पर उठी नी रो। कई रो हाल 8 ज बजी। वगाड़ लागे तो सोरा ने। कूड़े जाइन काम करे के कई? खुद जाइन पड़ री। 8 बजे उठे, 4 बजे उठी जाणो सईये। अरे यार, थे विने बक्को नी यार, मने कां बक्को? मैं तो उठाड़े तो उठी रो, मु कई करूं? ऊपरेज हुत्तो वेगा। श्रवणिया, ए श्रवणिया, उठ रे, 8 बजी गई है। पप्पा, थोड़ीक देर और हुवा दो, कई काम कोनी, हवेरा हवेरी उठाड़े। मने जाणू पड़ेगा ऊपर, उठी नी रो। श्रवणिया, उठ रे। अरे वाह, उठी गयो। अरे, थार में कई अक्कल है के कोनी? था पप्पा हवेरा हवेरी वां कूड़े जाइन काम करे, पोटा होरे। तो नगे नी पड़े कद भी के थोड़ू बहुत मु झेलो कराई दूं, 8 बजे तक पड़िया रेवे बिस्तर पे। अरे तो कई ढांडा वेसी दो नी, मैं थोड़ी कीधु कई। ई तो थाई राखी राख्या, मु तो कई रो अबारी वेस दो। नी का रे, मु थन भणई रो के नौकरी लाग जाएगा, थाऊ रहेगा। पर थे तो टेम ती स्कूल भी नी जाई रा, तो कई वेगा यो? जाई तो रो, अबार छुट्टियां पड़ी गी, नगे पड़े के नी पड़े? हाँ, छुट्टियां पड़ी गी, खेते आइन काम करो नी, तल पलारिया तो पानी वारो नी। या वेंडा पेतर घरे पड़े तका रेवे। के तो फोन देखेगा, टीवी देखेगा, ने भणवा वाते फोन लाइन दीधो, फोन में भी देखी रा इंस्टाग्राम। तो अब उनारा में कुण भण रू? हाँ यार, हवेरा पेली तपवा लाग जावे, खेत में जाइन पानी कुण वारे? का रे? अतरू कई रो ने मु रोज वार रो वेरू कई कोनी। काले जाणू पत्रिका है रमेश दा र वटे, परतिभोज है तो थारी मम्मी ने दोई जावांगा। ढांडा हमारी ने काले आको दन पानी वारनू है। मु कूड़े कद भी नी जाऊंगा। हाँ, मन जहाँ तक मोटरसाइकिल लाइन नी दोगा, वहां तक कूड़े नी जाऊंगा मु। तू था सामान री लिस्ट बता दे, कई कई सई रू थारे। मारे कूड़े जावा वाते मोटरसाइकिल, गाय रू दूध काढ़ा वाते डब्बी बड़ी वाली, मोटर सलाड़ा वाते नई मोटर, पानी खेसणू पड़े आधी टाइम। और जो भी कई वेगा, वो मु बाद में कई दूंगा। एक लात री मेलूंगा न तो वहीं जाइन पड़ेगा। अतरा पईसा लागेगा न, कई करेगा तू उणी मोटरसाइकिल ने? पगे पगे नी जावा, कूड़ो मेरेज तो है आपणे। ने का रे, था दादाजी साइकिल है तो है, वणती नी जावा कूड़े? तू भी बकवा लाग जावे मने। वणी साइकिल दे नी, मु एक कदम चालू अतरे वा जगा ती हले कोनी। ने वा अशी जंग लगी साइकिल वई री। तो इने आयल नी लगावे, बात करे खाली मली। तू मारी बात हुण रे, काले कूड़े जाइन काम करनू हगरू। हाँ। अबे हमजो नी यार, मार ती कई नी वे कूड़े जाइन काम ने। मु तो थां दोई बाप बेटा वस में बोलूस कोनी, मार सिंदरा धोणा, मु तो जाई री। हाँ, मम्मी तो कई नी केगा अबे। अबे जाए ने कूड़े काले। ढांडा पोटा होरिन तीने टेम सारो लाग जे वणाने। ने लीलो बरसी काट जे नी वे तो। ने दूध काढ़ी लाजे हांजे, मने लेट भी वई सकूं। मु नी जाऊंगा, हाँ। काय बोल्यो रे तू? एक और बार बोल तो। के मु कूड़े नी जाऊंगा, नी जाऊंगा, नी जाऊंगा। अरे तू कूड़े सल जा जे रे टेम ती, अगर ढांडा कई भूखे तरे मरिया है भी, तो थन लाते लाते मारी मारी नी घर ती बाणे काड़ दूंगा। ने अगर कूड़े नी गयो, थारी टीवी बंद कर दूंगा, ने थारो मोबाइल वेसी दूंगा किने घाटो खाइन भी। तू जागा कि नी जागा, मन एक बार कई दे। मार सामने मत कीजो, मु चल जाऊंगा, पर मोबाइल मत लीजो। हाँ, मार ती मोबाइल लई लदो तो नी जाऊंगा मु, हाँ। चली जाऊंगा नी मु। अबे आई गयो के लाइन पे। अतरू हुणतो कोनी ने, पेलास कई देतो तो कई नी वेतू। अब रो मती अबे। अबार तो हुई जाऊं के जाई ने। तल में पानी मा बज्जी वारेगा? जा, कूड़े जा।